Eh, ugbo wẹ kene ma wa koko gba gba mu ni mo. Emwin ya tọgha dun nana. Vbekene uwẹ ye deghe uwẹ na busy. Vbekene imẹ ye deghe imẹ na busy. Ugbọfo tọgha si yo na. Ẹmwẹ ọgbọna ye tọgha dun nana. Ọ ye kẹ balance ni khian. Ma yi, mẹ wa yi 5,000 mẹ. Eh? Balance. 5,000. Isha, ena wa ma sẹ one five na. Rọba wa change wọ. Mẹ na te wu yan ria kẹ nọ kẹ unu wẹ. Based on wẹ ọre igho 10,000 na fix shock. Ọ de de ya mo fix the rọba. Ọ de ake. Ọna hẹn nọ ta. Esọki ọghẹ a change. Like Canada. Ọna mẹ nọ ta yi. If I'm office, eh. Yẹn ma vbe hẹn winna. Yẹn ma na tie rọba, ma na tie esọki. Iye mẹ. Ẹ ru owa, imẹ rre ban, mẹ rre ban. Ẹ ru owa, ọ ru owa. I no ask you where you from dey come. Israel we know, eh. They no ko enwe na de ke na de. I no wan know. Ẹ ru owa. Ẹhẹn, ẹ ru owa. Israel mẹ je mu sa. Ẹ do rie na. Israel, since Israel ru owa, wọ mọ diọn. Go inside. They go ni me. Yo, come. Yi me, for now, yi me, though, that is. Ike dẹgbe ke wẹ, I want to see the money for your hand. Egbe ni mo ro pasa ne, ewu ko ni ewu mo sa. Ime ite oge. Mẹ rrie choir practice vbe diẹn, mọ re choir master vbe church. I'm a very humble person. Imẹ, ẹ i wo ma, ẹ i wo ma, ẹ i wo ma. Wẹ na kona ye gba unu wẹ ni, ọ sẹ ne wẹ na ta wẹ u re choir master, wa ya sinwan? Uwẹ chai mẹ ogogo. Mẹ gha gu wẹ guan vbe area na, you no know me for this area. Vbene mẹ Moses na, wẹ mẹ mẹ vbe area na. Mẹ gha gu wẹ guan, u kue yọ. Na by force. Uwẹ chai mẹ a. Eh? Eh, by force no. Iyo, we de we, yo, ma pa iwa de tu we area na. Ah, yo, ma, wa no so we. Ọsẹ mẹ. Ọsẹ wẹ. Ye, I gha gbu ẹ, eh? But we are telling you well. Yọ obọ kan mẹ na. Ẹ tọ gbẹ do gbẹ mẹ. Ẹ yọ obọ kan mẹ. Ẹ yọ obọ kan wẹ. Ẹ yọ obọ kan mẹ. Ọmọ de yọ obọ kan wẹ. Ẹ yọ obọ kan mẹ. Ọmọ ya gbu ẹ. Gbẹ mẹ nia. Wẹ gbẹ mẹ nia. Wa koko yọ na ni. Wẹ gbẹ mẹ nia. What's new? Wo na yi? A te wẹ ye mẹ na. Who was Eh? Where go where go on? Wetin dey happen for here? I tell you about this boy o. Ọ gha gu mẹ guan na wẹ kue. Ẹ na wẹ yan gbẹ mẹ na, wẹ yan gbẹ mẹ ruda wẹ iya lelọ ma mẹ. Ẹ wọn ni wẹ mẹ ẹ hian kue na. Of course. Ẹhẹn. Oh, you say you wan beat me because of my team. Uwẹ a gbẹ ba vbe miẹn ra? Ẹhẹn. Like, ọgbọ ọba ẹmwẹ ma wẹ khian. Yes now. You wan beat up call for team? Yeah. I dey talk to you, ye ni o, but wẹ i gu ẹ guan wa ye wẹ, wetin dey worry you? You dey craze? Ya gbu. Yes na. Boy, ọbẹ ni keke. Tell we if dem no born in our way. Woman na take time, woman na baba na baba na, e go be here. Yes. So, u ma kue nẹ, you no gree me, na make you wan beat you. He say he wan beat me o. Well, see, you see you, e don tey wey I dey plan for you. Me? Eh, I for pass o, no be say this girl good. I for pass. But because say I see am say you say you wan hit am. If I beat you. Carry your hand. E don tey wey I dey see you, especially you so, e don tey wey I dey wan get you down for this area. And today na the day. Na make we stop. Mẹ nọ ya da mẹ, eh? Unu wa ta ọ ye na butterfly. Ohi mẹ gha fi wẹ mi baba na wẹ ke wẹ ya de yi. Ani mẹ. Eh? Eh? Ani mẹ. Eh, you wan fight, abi? Emwinma. Oi, why? Eh, matter wey me reason na. Eh, why? I want the oil your thing. Your bottle, the oil please. My thing? Yes now. E condemn oil, wẹ oil na ghi lo, oil na gbe kua vbe machine, wẹ gha do ya oil machine. Vbene mẹ wa vbe sẹ na, no, Emwinma. Imẹ na respect wẹ na, bi ogun ọkun wẹ, wẹ zagha. Abi I no understand. Emwinma, thank God you work for my head, but I might go find you. I respect you, why you are respectable, you are. Bro, so see the worry you, you dey craze. A we winna ne uwẹ, vbe ẹdẹ agbọn wẹ. Ah, winna. Ah, winna. Wa like ọni. Adeghẹ a na vbe miẹn wẹ, di ghi gbinna vbe gu ẹ o. Ya sẹtin wu, ya wẹ winna, baba wẹ. Wa wẹ winna. I wa like ne uwa ta ni. Iyo ni a mwẹ, iyo ni wẹ mechanic, ya. Yes. Iyo ni a mwẹ Emwinma Automobile Limited.